Viajamos hasta San José Tenango, otro municipio de la Sierra Mazateca, en donde cada año, durante el mes de octubre, se lleva a cabo la tradicional Feria del Guasmole. Acompáñanos en esta aventura. Ya estamos en el centro del municipio. Ahorita vamos a platicar con las cocineras para que nos expliquen un poco cómo se elabora este plato tradicional. Tinano nda nga isin, isa fe chutsenjin josin s'enda je tojndi. Kuan kuiya chonajin josin tjínni je, josin s'endani je tsojmi jebi nga kuasin nga bichiba josin tjínni nga tatse je s'uí. Ngo xi titjon ni'añajinna je kui nina k'ia nga je kuichja'axinlajin ni chjoale je tojndina, to je kachjo'ngaijinna ni. Je kui je na tichjo'ngaiñajinna kuandaibina. Je kui tib'endañajinna tojndi nanda. Jao koya tjínle k'ia nga b'endaña je kui je ni tojndina ni. Tíjnana k'ia nga ni nanda b'endañana. Je kui k'ua tíjnana k'ia nga je kui ni tamalito, je kui nikaoñana ni. Je kui tjíona ya bena ndí compañerana xi bate sa tjío síndana jena ni. Josin nga tíbendajin s'ejinna, xona s'ejinna ni kotona. Kuina xi je kui s'endana ni je tíjna'anajinna jan xi je kan bakani kao titjonñajinna ni. Kuasin s'endana je nda tojndi. Kjuatse tíjna je, nga isin nga tsakits'ia je tatse je tojndi. Nga isin nga ja'e je kjuanda jebi. Ngo je jin ni'u kjuatse nga tijnañá nga bajin nga je ndí chjuta jchínga xi kuasin beñá nga je kui b'enda je kui je nda tojndi. Ni'u jin kjuatse ngo je kui nga je ndí chjuta jchínga tíjnalena je kjuanda xukjina. K'ia nga ma chinena ndí to xukjuana ni. Jon, to xki nú ni s'eña, ni s'e ntsjaijin. To xki nú s'eña je tojndina ni. Je kui ni tsa to ntsjaijin na, k'ua to chua tse b'ejna jena ni nga macha ndí to xukjuan. En la lengua mazateca, a San José Tenango se le conoce como Denyoa, que quiere decir lugar amurallado. Nos adentramos más a la cocina para probar, además del guasmole, la tradicional yuca, que no puede faltar en la festividad en honor a los muertos. Invito a todas las personas, extraños, conocidos y desconocidos, a que vengan a esta región de la Sierra Mazateca, a que vengan a Huautla de Jiménez a conocer su cultura, a que vengan aquí a San José Tenango a probar este platillo tan singular, tan particular en su sabor y en su degustación. Los invito. Vengan, vengan. Gracias. Conforme transcurrieron las horas, más personas se reunieron en la explanada del ayuntamiento para participar en la degustación del tradicional guasmole. El ambiente se sentía de mucha alegría y fiesta, y por supuesto no podía faltar la presencia de los hombres fruto del ombligo de la tierra, los Cha Xo'o, danzantes mazatecos que representan a las ánimas que vienen del inframundo. S'in fa'ai nixat'anajin nani. Kua tu kui xi ya ngu núna k'ia nga isin ikjuan ndí tu macha nindenajin ngu i ndele ndí tu xukjuana. Ñú tsjuamana ijin xi i naxinganda nchua tsanjinna. K'ia nga isin bitjuya jena ni je s'uíle je tujndi. Fits'iaña sa nda sa septiembre nga basin je chjí ndí tu, ngo tse kjuama bengina je chuta, chuta xi ijin jñá síxá, je chuta síxá mile, k'ia nga síkindana je ndí tu xukjuan, nga síxángile sítsje, ja'axinna je xka xi kixí nga te kisikao ni, nikui kuasin síkindana nga ma naxúna, síkindana nga ma tuna nga anana nga je ndí chu jñá kjena ndí tu xukjuan ngo je ndí chuta síxá síkinda ni. Kua sa nda cha'ñana je sa xi je ja'ato sa septiembre nga je chjijin ndí tu xukjuana, je fa'e s'atena jin ndi tsin. Nikui ngu je bindana ni, ngu chuyalena nga xki nú xki nú s'eña. Nga isin je nchrachrian s'uí k'en s'ena ni. Kua nikui k'ia nga isin s'uíle bitjona. Ngu ndí chuta xi regidor tjínre nga kui nú. K'ia nga b'a kitsú nga je nga tjusjele s'uíle tujndi. José Luis Juárez m'ína ndí chuta jena. Nikui kuasin kjinchrats'ianina k'ia nga kitjuna je s'uíle tujndina nga isin ch'asjeyajina. Kua je tíyale ni je ndí tu kjuana k'ia nga ni'ú nda chine, ngu salanina jo chona nga kjuechana. Nikui sa chut'aona nijun nangu inikaona k'ia nga nindana nga nitjuna ndí tule. Jon, kui je katju nga je kui kanitsinlena, nitsinlena k'ia nga tju ndí tule ni. Nitsinlena nga tju ndí tule, b'a xi je mana. Inikaona je xi ndá kandu. Kua ya tíchjana, ya b'enda je xi ya nitja tíchjana je tujndi texka ni. Jan, joni nga s'ete xu nana. Kua je kui kao xka isu, tsa xka tutsan s'etena ni nga s'eyu ya nitja. Nuestro recorrido por Tenango ha terminado. Ahora nos dirigimos a otra comunidad. Esta noche intentaremos salir a danzar con otro grupo de huehuentones. Ya estamos en casa de Cha Xo'o Yakoan. Ahorita los vamos a acompañar a su recorrido. Afortunadamente la lluvia cesó. Parece que los planes cambiaron, van a hacer un recorrido por casas. No sabemos a dónde van a ir exactamente, pero estamos muy emocionados de acompañarlos.